North Seven YouTube channel sopé appéng Mising regamém kumríksudung. North State biné regama Mising agom na ayasula ngok channel sim subscribe bilang, odokké kérang kédune bell icon dém press bilang. Gmail account appéng Android mobile oi lagidak, odokkésin online do ager gernapé ba sakoriko apply napé Gmail account lagidak. Édémpila sékké Gmail account anyi aumko duné éré delete kupé médang muno. Sé video sim kal dutoka. Gmail account kapé delete pain. Édém gípé Gmail apps do gípa, édém gímang odopé ngokké Gmail account ketang ko nolum léngkanyé. Play Store do ngo léngkanyé nolum. Play Store dok gelam, sé ngokké Google North Semek édém click click paye, édém click click mulo nolu kapegi ketang ko Gmail account ngokké dun, ngokké dutang ko dung, édok akong delete yé, édém kapé delete yé nolum, nolu kal dutoka. Gmail apps dok supak gé, Gmail apps dok gelam si tinta tinta ko asok click click paye. Odok click click la, upor upor scroll gelam Help and feedback, ngolu click click gé. Édém click click gelam sémpin page ko paye, Delete your Google Account. Odok tai up scroll gelam tin, step 3, Delete your Google Account. Odok 1 number ko option, go to myaccount.google.com. Édém ngolu click click paye nila korsin. Édém click click gelam Chrome sok ngolu click click gé. Chrome sok click click gelam nolu sémpin page ko paye. So page so nolukké kapiné Gmail account dém delete yé kon, édém nolu supak ngolok pa select click paye. Ngo supak si North State édé Gmail account dém ngo delete yé, édém click click dung. Édém click click gelam ngo supak desktop site mopoi. Édém click, desktop site mo gelam sémpé, éri dém, sémpin page ko paye. Aso ngolu si supak dak Data and personalization. Édém ngolu click click gé. Édém click click gelam sémpin page ko paye. So page sopé last bopé scroll yé, upor dopé scroll yé. Odokké si supak, Delete a service or your account. Édém ngolu click click gé. Édém click click gelam sémpin page ko paye. Sémpin page ko. So page so ako sé, Delete your account. Édém click click gé. Édém click click gelam sémpin page ko paye. Ajjo ko moi lage. Sémpin page ko paye. Oso nokké, To continue, first verify that it's you. Enter your passcode, passcode dém click click paye aso. No jodi passcode dém mépasuma mulo forgot laisin, forgot passcode oino kosin ilai ko, ngo supak ngokké dém mépasuma, ngo dém nilegi passcode dém. Passcode dém nilegi la next click paye. Next click gelam sémpin page ko paye. So page so likitak Delete your Google Account. Ngolu supak Google account dém delete kebo. Odok area madapé. Oso si tick mark anyi sim click click mune. Click click gelam, Delete account dém click click gelam, sémpin page ko paye. Sémpin page ko pang gelam, nokké Gmail account dé jibon sok légapé édé delete kabo. Supak ai kabo. Odokké ngokké video sim kapé katon, aipé kadang mun like bilang. Odokké kinmané agom dang muno, comments box bo comment koilang.